Fernando, kamisaki, aski jayp'ukipanay, walik jalaniwaytaxa, arunt'asiñani. Aski jayp'ukipanay, jilata San Gabriel. Jiwasanxa, jay ukhamay sarawisanakax, usos y costumbres satächixa, aka milenariamente, originariamente, jiwasanxa, por entonces, jiwasanxa, wali suma sarnaqawi utjataynax, ¿no? Ukatay, entonces, anchitaxa, jumarux wali arumt'atätay, ukhamaraki kullakarus arumt'ataraki, jilanaka, kullakanak taqpach markachirinakarus, jichhüruxa, ñas aka marapachax alasitanx igual aka marapachax, hasta qullqis q'al, uksat aksat hasta taqi qullqix igual wayt'aschi, ukatxa hasta. Jay uka alasita, aljarakim sasatax jilata San Gabriel. No, jay ukhamaw jilata Fernando. A ver, aka yanaqasiña pachanktanxaya, ¿no? Yanaqasiñaniw sasin. A ver, nayra pachanakaxa kunjamansa jilata Fernando, waynakayata ukhama khaysa provincia Camacho tuqinsa, akhama autonakasa, utanakasa, istukunakat utjanti, janicha. Ñiq'inakat utjanxa, jiwasanxa camponakatxa, janixa, ciudadaruxa janixa ya puriniñjamäkchinti, ukhas autos utjanti, ukhaskuna trampianakjam, ukhamanaki rilinakatjamak utjan, ukhatani bicicletat kayuni, jay ukham autonakik utjan nayaxa, jani suma autonak utjkänti, ukhanakax, claro, jiwasanakax wiskhuni sarnaqaskäntan, phajani sarnaqaskatän nayas ukatsaxa, Chhurunaka, qhipürunakan wali criticatakixtan, ukax asma k'umitakixäna, aka ciudadanonakanxa asma mayja usos y costumbres, jay ukhamaxi, ukatsa yaqha tuqiri, maysa tuqiri mullkhuwachataxtan jichhüru jilata San Gabriel. No, jay ukaw, nayra pachanakasa, yaqhipa jilat kullakanaka sapxiwa, y hasta kuna sistanaka wakanaka, qarwanakasa, y hasta jupat lurt'ata, jay uka alxt'asiwinaka utjäna sasin, isk'ayanakasa, jay ukat lurt'atän, way ukax yanaqasiñaw, y hasta uka uywanïxaw sasin, jay uka utjäna sasin qhanañcht'awaraki, ¿no? A ver, jumax kunjams uñjawayta, jilata Fernando. Uñjatasxa jilanak, taqi chiqanaxa un poco distinto, diferente, ¿no? Lugar de, este, climanakax, climatológico, ¿No? Costumbre, usos y costumbres, jiwasan yaqhapuni, jupanakan usos y costumbres occidental, khaysa Europa yaqharakichi. Ukax satacha, aljasiñäni, alasita, ukaxa sataraki yanachasiña. Yanachasiñ ukaxa creenciaraki, yanachasiñsa, ukax a veces phuqirjamaraki, ukarux chiqa alasitan utaniskapuntsa, auto autoniskapuntsa, jay ukhamanakapi creencia. Pero ukaraw satarkaxa, bueno, grupúsculos, crepúsculos parlapxi, jay ukhamay. Entonces, jiwasanxa, jilanaka, kullakanaka, taqpacha aka 20 provinciaxa, amuyt'asxañän jilanaka. Janiwa qhipar sartakarakisnati jiwasaxa, jilanaka kutkisnati, porque nayra uñtasakipi sarnaqañasax, ¿no? Qhipa, qhip nayraxa, claro, qhiparus kutañäni, qhipax, qhipan historianaka detallapuniñäni, historianak walja qhipa tuqin utjchix, mä expedientenakjamaxa, aswal, walja tawqa tawqanakachi, ikiskix kawkha utanakan, ciudadanakan, o uka archivonakan, jay, uka acumulataschi ukanaka. Por entonces, ukax jiwasaxa, yatxataskiñasa, ukapunixa estudiantenakasa, jiwasanxa detallawaychinix, registrwaychinix, estudio análisis chinix kutcha. Jan qhipaxar kutkarakiñänix, ukana jan uñakipaskiñäni qhipaxaxa, janixa kunata nayraxans, kunara utjtalax nayraxa, janiraxa suma utjkarakistu nayraxan. Nayrar sartarakiñänipicha, nayra chiqapa sarta, jani kutcha, jani wisq'unaka, wisq'u witanktan, jay, ichaxa, jani kusa suma witanktan, jilanaka, kullakanaka, kutchaxa. Jupi jichhüruxa, parlapxi nayja ch'allusña utjatayna iqiquruy, iqiqux Alejandro satächixi, iqiqux. Ukachi, uka iqiqux traidorächixi, hermano, jilanaka, kullakanaka. Ukarux yupaychapkchin wali iqiqurux, esto, ukaxa españolanakaxa, ka Chuqiyapu markarux purintanchix, Chuqiyapu markaxa, Plaza Murillo, aquí, hermano, uka Javier, Chuqiyapu, uka Javier, ukakama, Tupak Katarix lurchixa, ya, represaxa lurchixa, español apayañan sasani, aguantas, lunthat q'arinakachixay sas, represa de agua lurix Tupak Katarix, agua, bloqueo económico manpachaxa lurchixa, panpacha chachawarmi lurapxi, ukat chachax, ukham, jay ukham. Ukat ichhaxa jupanakax, españolnakax, ukhanax fracasi q'alay, uka campamentonakap ukankichix, campamento, zapat, botín suelanakap ña wallaqaychkan. Ukxaruxa ichhax salvchix aka Alejandro Iqiqux, aka altura, Altura Viacha, uka Chunchukuru, jay ukhankapachapi, uka aruma paqarix asnuqallat khumuntatayna, asnut sarta, qanchit sartayna, ukat ichhaxa uka tuntanaka, ch'uñunaka, siwaranaka, granonaka, kunayman k'awnanaka, trisulladonaka, quesonaka, q'al khumuntatayna, q'aranaka salvañatakix, ukat ichhaxa, paqar arumi ukax saratapa sapaki ch'usankamsa arumat, jupan secretopäpachi uka, jupa ch'us ukasa, kuna aljasiñmanchi, kuna kamachi, kunjam amuynichi, ukat uk saratayna, ukat uka purintayataynay, descargapxataynay, hasta kaxay, Diosisillo aymara, Diosisillo aymara, sal qhumarapxataynay, q'aranak española, saxra jaqinaka qhumarapxatayna, ukhan jakatatatayna q'alpach ukatxa, ukhat chhikamaxay jupanakaxa, aka Diosax salvistu, aka Diosaxay, jupanaka wal kusisitayna jupanaka, jakatatapxatayna jupanaka. Ay, ukatay, entonces, uka ch'uñunak phaykatasipacha, uka apantxchix, uka q'ala granonakasa, jiwasan yänakasa apachix, uka manq'añ kusanaka, uka phayasxapxatayna, zapat suelanakasa wartapxatanakapay, uka jupanaka, uka phayasischin uka. Ña jiwarañampinay, ukaru jichhaxa jupanakaru salvixa, ukhat chhikamay jichhaxa, aka jichhüruxa, navideño, jay ukham, ukax Niño Manuelito, ukhamanakas parlañ utjix, ¿no? Jilatanaka kullakanak, ukat jichhaxa, jiwasax ukat amuytatasxapxañäni, ¿no? Jupanak tuqinsa utjaraki, uka Judas Iscariote utjaraki, ukat jiwasan todavía Incalip kunxay utjchix, Tupac Catari traicionero utjarakikchix, ¿no? Ukanak yatikipañay, jilanaka kullakanaka, análisis ñaka, estudiañay, uka jumanakanki, estudiantenaka, colegionkiri, universitarionkirinakas q'alpach uk yatirinakapay ukatchi. Yaqha jan yäjanaka, uka lideraka, jupanak phawranaka, ukanakakichu nayrankchix, jilanaka kullakanaka. Además, chix ukaxa, jiwasana quri kamachita, qullqi kamachita, quri kancha, qullqi kancha q'alxa saqueapchix ukanakax, españolanakax, españolanakax tata curanakachi, jay, jani yaqhanakakchita, uka delincuente, jupanakparax reinadon utjchikxa, europeon utjchik, uka romano, uka, jupanakax Rómulo y Remo, ukaxa, uka payaxa utjchpa jaqi, entonces, ukaxa, kawkiri atipxchik, ukaxa, apóstol sarañan, mä colinar, uka jach'a montaña sarapxatayna, ya, kaxnaqpa, mä 10 águila uñjta. Ukat, na atipsnax, jani na kaxila, mä 15 águila uñjta, ukachkawirpax sari hasta 30-kam, 40-kam puritayna, ukham águilana. Ay, ukat, entonces, nayaw gansnax, ukat nayaw, kawkiri chhika Rómulo chhana, uka Rómulo chhikatay, Roma sataxa uka markax, ¿no? Jay, uka markax, jupanakan historianaka, puchakaxa, ukax nayraqat chix, akankirinak jiwasax, uka Qullasuyunkirinak ukhamaxa hasta, aka bolivianonaka, bolivianismo, republicanistanakachi, ukat ukanakaxa hasta nayraqat uka historiaki yatiski, uka historiaki yatiski. Jay ukat entonces anchhit ratuna arst'askarki, jilanaka kullakanaka. Mayormente jiwasan historiasax janiw yatiñ munxapxit, q'ala p'inqasxapxiw, jilanaka kullakanaka. Ukatay entonces jupanakaxa, jichhürunakanxa, aka jiwasan presidente Catacora satäsxin, ¿no? Catacora hasta jiwas contrakixi, aymaranak contrakixi, q'ala tis'umanisxapxistu jupanakax, ¿no? Q'ala ukat, ukhat chhikama jiwasax Qullasuyu Tawantinsuyu q'al p'akthapipxi, q'al t'unthapipxi, ukhat chhikama sallqanaka, k'arinaka, qamaqinaka, tuskarnaka, k'usillunaka, corruptonaka, jaqi jiwayan asesinonaka, ukhamaxi, yatirisanaka nayrani puyrani satax yatirki, ukat uñirinakax nayran puyran sat ukar contaminxapxi jupanakax, khayarux jupanakan catacumba satax jupanakan utjchi, uka catacumbanakax, ukanakanxa jupanakax práctica phisinakar, anunakar, alfileranakax, urka warankhanakar, ukan kunayman jupan jachayañ utjki jupanakan, ukat ukayaka trasladaki, yatirisanakax kipkaraki lurañ munxaraki phisinakar, anunakar, layqanak, jupanakar layqanakax contacto, jiwasan janixay layqanakakchitix, yatirisanakax nayrani puyrani sata chiqasipankchix, qhanapachankstan jiwasa, jani ch'amakpachankstantix, ch'amakpachar mantxañänix, claro, jiwata jiwaxañäni, ch'amakpachar mantxañäni jiwasa, ukat ichhaxa, kukulïxañäni, amaya, supayaxchiñäni, fantasmakunïkukïxchiñäni jiwasa. Pero jay ukhamari jiwasarux torciwaystu, yaqhatux uñtawaystu jiwasarux. Janiw jichhaxa, jichhürunakan, jilanaka kullakanaka, ichhaxa, Catacorax si, jichhür bicentenario. Jay ukhamsi jichhaxa, jariqasiraki mä amparax socio, jariqasiraki jichhaxa, entonces, aka plurinacional. Jay uka, ukam jariqasiraki jichhaxa amparax. Jichhaxa, jupanakaxa, originario saxaysxi. Kamisas Confederación Nacional de Campesinos q'al utilice, q'al ukaruxas jupana, jupanakan wantira política, politiqueríapa lurasix, ukat alimentasi políticanakapax, Confederación Campesinos sutimpi alimentasi. Jichhürnax últimamente ñaña mistuñampi janijay falxchita ukat originario. Wastat mayam jaytawachañ munarikicha originario kasatix tiwilchkañ q'al fracturamente jiwasarux, jiwasaxa milenario originariostun, ukat jiwasa chikataqi uksar uñtataxarik originario chiqasasa sasarikikchini ichhaxa. Jay ukhamari ichhax jupaxa wal mä plataforma jant'akuñ munixa aka Catacorax, ¿no? Janixa chuymapax jiwasan janchisatis, jiwasan wilasatis, jiwasan ch'akhasatis, janixa siti jiwasan janchis, jiwasan ch'akhasaspaxa, chiqap parlañapacha, qhanapach parlañapacha, janiw uka ch'amakuch fantasmakunis, fantasmakunakar atendisiñapakchi. Por ejemplo, uka Reyes Magos, Reyes Magoxa, Melchor, Gaspar, Baltasar satachi, kimsay ukax, uka triada jupanaka, uka símbolo pirámide egipcio ukax, uka ancla, anclaxa ukax wantirapan anclapax ukax, uka general Barrientos wakichasina, proyectilay wakichasina ukax, ¿no? Entonces ukax jaqi jiwayañ, jupax jani armaskiti, pachpakiskarik, ukat dependientekiskarik, jani independientekit jilanaka kullakanaka. Jupax derecha izquierda, mä sapa cuerpokicha derecha, la misma porquería, la misma tal, astilla tal palo, ukakirakichaxa, jay ukakirakichaxa, wastat pachparuk jupaxa patinaskix, janiw purirkaspat jilanak kullakanaka, maski jiwasan wawanakasa utjiw, ejército jiwasankarakiw, wawanakasarakiw, policías wawanakarakiw, wawanakasaskaraki, pero jiwasaru, jiwaspat nuwasistux, jupay fuerzat, amanut, kuna heridonak luraski taqi chiqan. Kamisas uka ejército apt'astan, jiwasan guerra de Paraguay, uka Boquerón, Boquerón, cuatro comunidad q'al abandonxtan, uka canción cantasi, Boquerón abandonado, cantasi, mineronaka. Jiwasanxa, aka Chilempi ukhamaraki 120.500 uka kilómetros cuadrados apaqstax jilanak kullakanaka, ukat jiwasas aka 20 patrinaka jupanakar atendisiñänisti. Janiwa jilanak kullakanaka, jiwasa utjasktanwa. Jay ukata nayax palt'irutaskar akan ukat, además ukat jichhürnakan ya electoral, jak'axarik elección, khitiru votañänis, kawkir votañänis, amuyasipxañäni jilanak kullakanaka jiwasax. Wawanakasa utjastu, jiwasan intelectualanakasa utjiw. Sin embargo, jupanakax sano, jani, jiwasax tampi, achilas awichan si, jani, jiwasan kuna Mamanis, kunas Quispes, ni kunas utjkit, Colegio Militar Cariteño. Jupanaka uka jani, jupanaka aceptariki, 20 provincia, sapa payakam, junuka mayakam apani, naya presidenta taxchiqay, payakamas, junuka mayakamas, Colegio Militaruruxa irpawiruxa, kachaxa, instrucción awasunak, racismo chaxa, kut comandante, wila chuqkirkama q'al risirtu, risirtasipxi, jan wali lurstux, jilanak kullakanaka, últimamente, cha, Turit iskuriwi q'alqa accidentat kamakus, kuna walira jilanak kullakanaka. Jani walikitwi aka gobierno jilanak, ukakas gobierno, walikasat kawkhas maramar, maramar, jaqit wila ch'umuriki jilanak kullakanaka, jaqir pobrismo kiriki, jaqir hambrunaki luras jilanak kullakanaka, wali sallqa k'usillu, k'usillusipxi, decreto, decreto, letra muyt, jant'uki, may may, kunayman yanqhasipxi, como maquiavelismo yanqhasipxi jilanak kullakanaka. Ukat fracturamiento jiwasar, jiwasar ukanaka lurstux, jay ukanaka jiwasa qhananchasipxañan, jiwasaxa akunakanxa maski, jani jiwasa jupanakam ratukixa ilusionasktan, jiwasana jupanakam nayraqat adelantasta, janixay, k'achat k'achat jamachixay ukat, jichhürnakax, pero jupanakaxa, yusanakapa, material wilikuya. Ukampi jupanaka taqi chiqana jaqirux q'al jiwarastu. Ya. Ukat entreguismo territorio naqal apt'askisti. Ukat chiqa awasti silal chiqa, carbonato de litio q'alarik aljatir entregataskaraki. Q'ala jiwasan mineralesnaka chinonaka muytatarikichu, Illimanis q'al uka q'alp'iyaraskariki. Lo mismo que Illampu ukhamaraki nasas uñjansa ukana, ukana jilanaka, ukanakaxa. Entonces, janixayas jiwasariru controlstux, jani manqha uraq manqhaxa istuñamäkit, juma llamiñamäkit, ukax estadonki sastampan. Khitira estado, jiwasa estado, jupanaka mä kimsa pilakatukit estadonis, janixay jilanak kullakanak. Jiwasan jaqix walitax trabajador, fuerza, pues, sudor de la frente trabaji, jan kunani, jan utani, jan kunani, jupanaka rascacielonakantak, ciudad de La Paz, actual La Paz, Ch'uqiyapu marka sata, milli marka chixaya, productivo chixaya, jichhüru q'al cimientonaka lluch'xatat, utanakam q'al lluch'xatat, kus kunawa, Cochabamba lo mismo q'ala, pesca, tunqu, tunquyap marka, milli markarakichi, ukax q'al cimientom lluch'xatatarak, mä saxa patankañapani ciudad. Janiw, jan amuyunipxi jilanaka kullakanaka. Jupanaka claro que aritmética ki tiskurchi q'aranaka. Janixa jupanaka tiskurchi matemática, álgebra, achilsanaka tiskurchi tena, achilsanaka wali valoranix. Mä warmix, warmi kullakanakax polleran warmi wali valoranix jilanaka kullakanaka, ¿no? Entonces, kullaka, disculpa, jita, le avisa, A ver, jilata Fernando, a ver, tukt'ayañataki. Jichhakama yasta jan walt'äwinakaw utji, gobierno taypin sasktaw cha. Ñawa chhijllawinaka jutani. Así es. Jay ukataki kunjams wakt'ayasna jilata Fernando? Bueno, ukaxa wali sikt'awi jilanaka kullakanaka. Nayraqataxa, janiw manayakixa thapantxañäniti, manayaki t'ullqasxarakiñäni jilanaka kullakanaka, pero uñakipasiñäni, nayraqataxa jiwasaxa, mä pacto social cósmico, mä pacto universal, mä pacto de los misterios de maravilla, aka jiwasan materialismo cósmico, científico, filosófico, dialéctico, ukanak histórico, ukanak katarismo, bartolinismo, uka lurxañasa jilanaka kullakanaka. Janiw ukatxa khitis jirk'asktaswa jiwasaxa, propia autonomiatan, propia autodeterminación consuetudinario. Uka jiwasax lurañsa, jilanaka, kullakanaka. Janiw jupanaka, jupanaka janixa yatkchiti, janiw yatiñanikchitixa. Kunatari jupanakar confiaña. Jupanaka solamente saxaysta qhanaraki saski parlasipki jupanaka. Ni aka kunas autofábricas kunas churksnaraki, wali peligroso aka ni indionakanaka. Munpacharak peligroso jichha. Janiw, jupanaka materialnakapax, economianakapax por demás jach'a jupanakanstixa. Janiw kunapas faltchitixa. Jiwasaxay jan trabajunïxsnaxa, jiwasas kawkhanqarakiñänisti, ukat jupanaka munañaparxa lluch'irasipchinixa, ñiq'inakatjamaxa, tisi tisir uñtata, thaparikur uñtata, taqikunar uñtatxa yas, jupanakanxa avionakapas chiqanakas yaqhaxsinixa, autonakas yaqhaxsini, uk jan lugar churksnat, aka qullqimpi aka indionaka trabajayañäni, qullqimpi asnurjmi jiwarayañäni. Uka jupanakan thakinakap usos y costumbres, jilata San Gabriel. No. Kamay vale jupanaka. Por entonces mä gobiernosa nacinipi, naciniw. Chaxa acuernaka jawsaskiw, chaxa David Mamanikispi. Jawsaskiw, chiqapankaskiw, uka kakit chakunjamaki, uka jiwasa, ukamka mä uñakiparaki, kunat carcelanakar apantañ muni. Carcelanaka jupanaka lurasiska, jupanakatakirakkinipi carcelanakaxa. Jani jupanaka iskapkarakinti, kawksarkarakinti, jilanaka, kullakanaka. Jiwaspacha, jani jiwasas iskapkaraki, jiwasa akham aymaraxa sayt'atpachaw, sayt'atpacha, jani jiwasas jikxatañ, kawkhana garanti jikxatañ, jani garanti jikxatañ, jiwasas cualquier momento anqar mischin, katuranta, katuranta, akan jiwasas sayt'atpacha jiwasas kañan, jilanaka, kullakanaka. Jupanakam tinkuskañan q'al qara, jayp'unta iskiñan, q'al arumranta iskiñan. Jani jiwasa qhanapa, wirtata paltan, qhana arutan, qhanapach kaski inti tatasas. Jani ch'amak, ch'amak fantasma kunikunktan jiwasa, k'arisintak ch'amakpach. Ukan pensani ch'amakpacha, mä planeta ch'amaka utskit. Waranq waranq planeta utki inas, utkaskarikchut, ukakam skawit pursni, o sea, jiwasa frontera, chiqap respetañan frontera, jani manayaki, aymara jan fronteraniktan, frontera chiqap respetañan. Por ejemplo, anchitaxa taqi guerras utjaskiw, ka Rusiampi, Ucraniampi, ¿no? Kaxa, chiqa Palestinampi, Israelimpi utjaskarik, pero ukaxa uñakipas, jani manayaki jupanakax arusipxi kuna, internacionalmente, con Maduro uka con parlxapxariki, uka lugar apana, uka kamaschix, uka respetataski, jilanaka, Cubas respetataski, jupanakax parlix manayaki, parlix hasta chutanakapa, q'ara chutanakapa, yaqha sangre chukanaka parlix hasta, es una basura, basura. Jupanaka basura, jupanaka diablonak fabricchi, jupanaka Satanás fabricchi, jupanaka demonio fabricchi, jupanaka enmascarado, uka, uka diablo, demonio, pues, Satanás enmascarado, capuchadonaka jupanaka jichhüran, uka apnaqstux aka markasa, jilanaka, jupanaka Satanás kawkhan utjisitix, kunas kawkis, porque no, natural, natural siempre, o sea, mä pacto lurañäni jiwasa. Ukhaw jiwasaxa wali sum unificación. Nayraqat unificación taqpachani, entonces ukaxa domingo uruchani jichhax mä jach'a cabildo abierto. Ukarus mas taqi chiqat past'añanakapa, jilanak, kullakanak, no namäkit, janixa jupanakampis compartkarakchi ukatxa, saksaknax todavía ukhanki mä chiqa jiwastak mä thakhamistaraskix. Walik. Ukhama, jilanak. Walik, jilata Fernando, purt'aniwayta, qharun purt'anikïtawa, qhananchht'añataki khaysa provincia Camacho, kunjamaskis churunakan, taqi ukanakata qharun arst'awayañäni, jilata Fernando. Askin, jilata, y entonces yaqha momento arsuskakiñäni jichhaxa, jupanakaxa conciencia originarioxa, ukaxa tiwitjañ munsukat, como Maquiavel jamkut, ukaxa qhipürunkanxa uk tiwitjanixa, jichhax jupanakax exterminio aymarur asirtarakini, exterminio aymarur kich'qal carcelnakan phuqaraskañäni, asqal taqikuna aptaskarisna, qatatayaskirkiñanakla, jinchit atilip'ichit qatatayasna, jay ukhamäni, pero uk sayt'asiñän, jilanakan ukham lurayasiñän. Janikip lurtaspat, jichhax ni fácil luraya. Aunque janixa jiwasaxa herramientanïkstanti, ampar q'arakïsktan, janchit kuna herramientanïktan jiwasas. Ukan qhispiyisktati, Evo Morales. China, uk nayraqat qhispiyistaspa. Naka katakunas qhispiyikarakstat, ni qhispiyiktaspa. Yaqha interés privado ukanichix, anqa markat uka sangre racismo, chiqa, jilanak, kullakanak. Ukhakama parlt'at, jilaku San Gabriel, kullaka San Gabriel. Waliki, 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 yuspart'atatawa, ukhamata jilata Fernando Surco. Eso, jupa khaysa provincia Camacho, jay uksa tuqita, Puerto Acosta tuqita jalaniwarakitan, ukhamata arst'awarak. Inas juma, kullaka, jilata, jay uka lup'iwinakat, jan uka yaqha lup'iwinakanïsta, jawillt'atataw, jutawaya, makapacharu yas arst'awayañäni, markachirinaka jupanakas amuyt'apxañapataki.